Ituŋa kesi ekotosi apugan alemar idiopidiopen luitolitolete iprograms keŋ. Ipu iwaitin luepedor apugan aiŋarakin etwan lokwap, the common man lo ejai kwap ŋina ocalo anyoun otoma obakor. Konye ejai challenge ediope bon. Iwanyu ijo koroda na lolo, arai projects lijuk apugan anu aikeun etwan lokwap, alomut ipolitics ai toma. Kaata eoŋ aŋapit ajulo nuabulu, ejai bobo nace kada nene ejai keda ajulo nuayelo, eraun kwana to consider jele jatatar keda ajulo nuayelo aimedaun. Omunari kwana eprogram lo apugan to fulfill be ponane be itore etwan lokwap aikonai aimedaun. I feel ekot apugan noi to develop irrigation centers luipu in every corner, especially of Teso, to narrow it to Serere, for that matter, where I come from. Ti akon ke mamre, we have water basins. Eja keda so ilaŋir noi luepete aiŋarakin ituŋa aswam irrigation. Mamere awuon atumunak. Even eŋwetwe la lo kwana amojoŋit lo. Abu nebe ejaas ide da ice luimurokinete atio kiso nuepete aiŋarakin etuŋanan lokwap. Those are the sort of leaders we are trying to avoid. Kwa lu itunutos are the ones we are encouraging be oseut ituŋa tetere epaikinit imukira kotio kiso than remaining around to beggars, pilipito aŋinipak. Konye Samuel Eyaŋu egirigiran lo apiai ko district alo ko Soroti ŋesi ebala ebe ituŋa kesi eitapalaunitos iprograms apugan konye mere atemar ebe ipolitics alomasi toma. Nuabeit, iprograms lu apugan ekotor apugan ituŋa kere nuemedaun. Ido yauti apugan iprojects luipu tetere etuŋanan lokwap loerai local person, etuŋanan loejai do kwap, kira do ketait ike namam epedorit adumun icebore kedere ŋesi nyo imedauni. Ituŋa luamunasi ituŋa luce kede politics nenere be bijai ijo opposition otoma apugan na party na NRM be mam ijo imedauni, mam erai kwaŋin. Apugan na NRM erai bera apugan narai ŋes bere ejai ocoloŋ. Konye mam apugan na NRM eyauni services kiosei ituŋa ocalo ŋina be this is NRM, arai bo this is FDC, this is UPC. No. Eyaut apugan iprojects ke kede programs ke kede services yasi ituŋa kere jumula etwenera. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko Teso.